Lafanmi, byen bonjou. Byen bonjou, si zò ka kouté émisyon-la lè maten. Ében, si sé lèswa, ében, sé byen bonswa. Antouka, mwen kontan an jòdi dimanch 25 sèptanm 2022 la twouvé zòt, é an ka kwè kè sé menm biten-la osi pou zòt. Pou sa ki an difikilté, pou sa ki pa ka twouvé solisyon, lévé zyé a'w anwo. Sé dè la kè délivrans-la ka rivé. Fòs é kouraj pou tout moun. Alòs, jòdi-la, nou ka vwè on nouvo lèson pou dimanch-lasa, é tit a'y sé Kréyasyon-la, on manifèstasyon a lanmou. É paragraf maké la pou nou sa gadé an tèt an nou ka di nou, mi ou dégrengolé dè syèl-la, zétwal klérant-la, gason douvanjou-la, ou an chyen atè-la, vou ki dématé sé pèp-la. Ézayi 14, vèsé 12, vèsyon Lwi Sègon la. Mé onfwamenm la, konyéla, nou ka tonbé adan lapriyè-la. Papa lanmou, vou ki kréyé sé syèl-la, latè-la é tout sous dlo, mèsi pou sa ou ké fè nou konprann adan lèson a jòdi-la, kè ou sé lanmou. An byen di ou sé lanmou, a pa kè ou tini lanmou, sa kay pli lwen ki sa, ou sé lanmou. Wi, ou sé lanmou, donk osi ou tini lanmou. Sa ka vlopé tousa. É ou vlopé nou épi lanmou a'w, épi sa ou fè si latè-la, épi jis la kè ou alé la osi. Antouka, mèsi pou tout sé manifèstasyon a lanmou-la kè ou ja montré nou, é kè ou ka kontinyé montré nou. É tousa nou kay vwè la, nou ka twouvé adan liv a vérité-la, ki sé osi liv a lanmou-la, pawòl a'w. Papa lanmou, mèsi pou tousa, an priyé'w an non a gason a'w, sé sa menm. Alòs, nati-la, kon ou ka vwè'y la, alèkilé la, i ka pòté on mésaj ki pa klè é ki ka mélé alafwa byen-la é mal-la. Gadé sé wozyé-la. Yo ka fè dé bèl wòz ki ka santi bon, mé osi dé pikan ki danjéré é ki ka fè mal. A, pou sa, yo ka fè mal menm. Mi nou ka pran on dòt ka, ka a toukan-la. Toukan-la sé on bèl zozo ki tini on bèk ki long, long, long menm. Ében, toukan-lasa, i pé prèskè chawmé nou tèlman kè i bèl, mé apré sa, i ka konstèné nou, i ka choké nou, paskè i ka ataké sé nich a sé lézòt zozo-la, é i ka manjé sé piti zozo-la ki pa ni pon fòs la. Wi, an ba zòt ka a wozyé-la, mé osi ka a toukan-la, mé é nou, atou an nou? Nou, nou kapab montré nou janti, mé janti menm. Mé dòt moman, ayayay. Nou pé montré nou visyé. Nou pé adan on rayisman, ki vé di nou ni lahèn. É nou pé montré nou osi brital. Ében, sa pa dwèt siprann nou kè adan parabòl-la si fwoman-la é mové grenn-la, ében, kè sé sèvitè-la mandé pwopriyétè a chan-la ba yo on èsplikasyon. Sényè, mé sé bon grenn-la kè ou simé adan chan a'w. Alòs, mé ola kè i sòti mové grenn-lasa? Matyé 13, vèsé 27 la, adan vèsyon Lwi Sègon la. É mi sa kè pwopriyétè-la ka réponn li, sé on lènmi ki fè sa. Matyé 13, vèsé 28, Lwi Sègon la. Ében, sé menm biten-la, lè ou vwè Bondyé té kréyé linivè tèk-la, mé on lènmi sali'y épi sé grenn a péché-la kè nou pa ka rivé a konprann la. Alòs, nou kay li 1 Jan 4 vèsé 8 é 1 Jan 4 vèsé 16 la. É kijan pasaj-lasa ka asiré nou kè Bondyé sé lanmou? É ka i ka fè nou sav si jan-la kè tousa kè i kréyé la, kijan yo té yé, tousa kè i fè la, tousa kè i kréyé la, i té ni ki mak? Vwala, sé sa an té vé di. 1 Jan 4 la, vèsé 8 la, i ka di nou, sila ki pa enmé la, ében, i pa konnèt Bondyé, paskè Bondyé sé lanmou. É vèsé 16 la ka di sa. É nou, nou rivé konnèt lanmou-la kè Bondyé tini pou nou, é nou kwè sa. Bondyé sé lanmou. É sila ki ka rèsté adan lanmou-la ka rèsté an Bondyé, é Bondyé ka rèsté an li. Alòs, lèfèt kè Bondyé sé lanmou, kon nou vwè adan sé dé vèsé-lasa, ében, sa ka transmèt omwen twa enplikasyon ki fondamantal. Prèmyé enplikasyon-la, sé kè lanmou-la, adan nati a'y menm, i pé pa ègzisté fèmé an li menm. I dwèt èt èksprimé. Dayè, ki jan lanmou kè ou konnèt ki pa ka èksprimé? Lanmou ka palé, monchè. Lanmou ka palé. Lanmou a Bondyé, i pawtajé andidan antrè sé twa aktè a divinité-la. É andéwò adan rèlasyon-la kè i tini èvè tout sé kréyati a'y la. Dézyèmman, tousa kè Bondyé ka fè sé èksprésyon a lanmou a'y la ki san kondisyon é ki pa ka chanjé. É adan'y ou pé mèt tousa kè i kréyé, aksyon kè i fè antan kè Rédanmtè é menm manifèstasyon a sé jijman a'y la pou pini. Sé vré, lanmou a Bondyé ka manifèsté pa jistis a'y osibyen kè pa padon a li. Jistis-la, i sizé si souvèrènté a li é si fwi a lanmou a'y. Ou ka twouvé sa adan liv a Ellen G. White, Jésus-Christ, paj 767 la. É twazyèmman, paskè Bondyé sé lanmou é tousa kè i ka fè ka èksprimé lanmou a'y, i pé pa twouvé'y kè sé i ki sé souch a péché-la, ki ka twouvé'y an opozisyon dirèk épi pwòp karaktè a li. Bondyé sé lanmou. Mi on kèsyon, mé èskè Bondyé i té bizwen vréman kréyé linivè-la? Ében, si ou rété gadé lèfèt kè i sé souvèren, i sé wa, èvè on gwo R, ében, nou té pé di non, paskè sété on désizyon dè pwòp chèf a li. Mé si ou gadé sa di koté dè nati a'y ki enmé, nati a'y ki sé lanmou, ében, i té bizwen on linivè pou èksprimé lanmou-lasa. É wi, tini dè kwa siwprann nou dè vwè kè i kréyé déotwa fòm dè lavi, kon sé mòtèl-la kè nou yé, non sèlman paskè yo kapab dè réponn a lanmou a Bondyé, mé kè yo osi kapab dè pawtajé é dè èksprimé lanmou-lasa, mé a pa pou Bondyé sèlman, mé sé pou sé lézòt-la osi. Nou pé vwè sa adan Mak 12, vèsé 30 é 31. Annou ay vwè sa dayè. Mi sa ka i ka di. É ou ké enmé Sényè-la, Bondyé a'w la, épi tout kè a'w, épi tout nanm a'w, épi tousa ki an lidé a'w, épi tout fòs a'w. Vèsé 31 la. É mi dézyèm-la, ou ké enmé sila ki menm parèy ki vou, ou ké enmé'y kon vou menm. Pa tini pon dòt komandman ki pli gran kè séla. Lafanmi, gadé latè-la kè Bondyé kréyé la é ki alantou a vou. Kijan ou pé vwè pòtré a lanmou a Bondyé malgré dévastasyon a péché-la? Ki mannyè kè nou pé aprann a woté dé lèson a èspérans dè èksprésyon a lanmou a Bondyé ki ka twouvé révélé adan kréyasyon-la? Dé bèl kèsyon ki ka kolé a réyalité-la dè sa ou ka vwè alantou a'w, é kijan ou ka vwè sa ki ka pasé alantou a'w. Ka ou ka di lè ou ka vwè tousa? Èskè Bondyé pa tini ayen a vwè èvè tout sé bèl biten-la kè nou ka vwè la, malgré sa ravajé tibwen? Èskè adan tousa kè ou ka vwè la, ou pa menm ka vwè on ti grenn lanmou a Bondyé? Sé éfèktivman dé kèsyon pou nou pozé nou. Dé kèsyon, an pé di, ki ka brilé lang a déotwa moun adan nou. Mé dé kèsyon pou nou pozé nou kanmenm. Annou rèmèsyé Papa pou sa kè i ka aprann nou chak jou. Papa, mèsi. Malgré tousa kè an ka vwè alantou an mwen, malgré tousa ki ka pasé, malgré tout dézagréman, tout tribilasyon, tousa ki ni ki mové, an ka rivé a vwè lanmen a'w, an ka rivé a vwè lanmou a'w. An ka vwè kè ou ka fè nou gras. Sé vré kè péché-la sali tousa, mé sa ka rèsté bèl kanmenm. Lafanmi, épi lafwa, pasé on ti twèl anlè a sa, ou ké vwè jan sa bèl. Woté pousyè-la, woté kras-la. Si ou té ja ka twouvé'y bèl, ou ké twouvé'y pi bèl ankò. Sé sa pou nou fè épi zyé a lafwa-la. Papa, mèsi pou sé bèl zimaj-lasa kè ou ka mèt an tèt an mwen, pou konpréyansyon an mwen, pou konpréyansyon a sé lézòt-la osi. Mèsi, Papa, pou tout kléré a'w lasa. An priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.